Me, Ayaniko. Kwakwa. Meme. Kwakwa. Meme. Hello? Mama, mbisa bɛ mama o. Papa, bɛ mɛ. Mama, do. Meme. Hello. Mama, de bɛ tɛ, ne bɛ tɛ kyi kakra fa nu bie. Mama, bɛ lɛ wɔ ɛkɛ, yɛanwu wɔ bɛ na bɛ wɔ ye mɔ. Hey! Baba, ɔti ba wɔ ya di tu. Ɔta ma mekpɔsa hospital bie mɔɔ yɛ de nu kwa nya kwe. Wɔ ya ba na ya mo le. Na te mo kule. Ah, ɔlɛ wu kule. Ɛka ani toka. Abayanga. Utakwa. Ho asia. Uba minto. Nana uko kwa bala menge ndo kesi maminto. Eni mi ti ka me ye kwe. Ena bwa aka aba maa mefɛ. Na me ye kwe. Yoo, maa mefɛlɛ Kodwo, maa ɔvɛlɛ abusua kpanyinli. Kodwo! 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 Ɛkɛ, ɛti kɔ maa mefɛlɛ dedee. Rumo sika me nde pake. Ɛwɔ me nye gbolo fee. Kɔ kɔvɛlɛ abusua kpanyinli kɛ mesɛlɛ kakra. Oh, egya me de. Ayo. Pabo. Yoo. Tadwe bia wɔ ɛkɛ. Yoo. Abusua kpanyinli, awa tasi o. Awa mɛlɛ. Awo dɔ maa ɔdɔla. Amuala bɛse wua Egya Mieza bana. Sio! Afro! Ɔndɔ nkpɔ ni na. Ɔndɔ nkpɔ! Ɔndɔ nkpɔ! Ɔndɔ nkpɔ! Bibɛ! Bibɛ! Awule ni na. Bibɛ kɔ ni na. Ebo, ebe ma ni ɛ mɔ kata ɛ tɔ kala. Ɔndɔ nkpɔ. Su ka, a nee bɛse so debie. Pacho, sɛ ɔkɔwua bana ne a, ani mi sɔ pɛ wɛ yɛ lɔ. Yɛ bana, ɛti dedee, ɔpɔ ya ko sɔ mɔ pɛ. Ɔde, wa ha za ne so. Yɛ me, ɔmuhwe, me kɛkɛ kɔli jɔka, ɔkye me maame, me ka kwa, ye na sia. Ɛkɛ yɛnwu ye Egya Mieza, debie a, wa nyia ye na, na ya ye nwu ye. Yoo, maa yɛ mu ezi mu ezi. Agoo. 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 Ɔdi kɛ ɛye akee ne bana bie, bɛbɔ nuhua kɛ emini. Na bana ne le. Na kɛ wɔavɛ ɛsa bana ne. Sa ɛlɛ bu kite na uche ra bana. Ɔ, yɛhɔ yɛbizale ye kɛ saa, bisa bana ja pa. Sa ɛlɛ bu kite pɛ mɛ ni ndɔ bana. Kɛkyɛ, ɛka bɛhɔ bɛbiza ye kɛ saa bie a bisi Egya Mieza bana ne. Iwa pa. Yɛha ye bie. Meye adɔnzulu. Ah. Bana, fufule. Ɛti kɛ bɛ ya fa no la. Yɛhɔ Nisi Kodwo ɛkɛ la, ɔse, yɛrɛnwu Nana nee ɔ mgbanyima. Ɛmɛ ata kɛ yɛ maa na yɛhɔ yɛye. Ɔti bu ya ni mɔ ka ka. Yoo, ya bi. Ada lɔ. Na la se. Wale kafla Nana kɛ, ɛlɛ mɔ lo. Yoo. Nana, tɛnla aze. Nana kpɔmavolɛ. Ɛhɛe. Mesɛlɛ mebiza Nana nee ɔ mgbanyima ahye. Nana se adenle la nu. Adenle la nu. Nja hi, nja hi, nja hi o. Nana, ahye o. Yoo. Nana mgbanyima, ahye o. Yoo. Abusua kpanyinli wɔ ɛkɛ ɔ? Ɛhɛe. Nana se, medunle ɔgya tɔ, menyia bɛ ɛyɛlɛ. Yoo. Yɛlɛ, yɛlɛ, yɛlɛ o. Yoo. Ɔmɔ, ɛyɛlɛ o. Nana nee ɔ mgbanyima bɛse, menyia bɛ ɛyɛlɛ o. Yoo. Abusua kpanyinli wɔ ɛkɛ ɔ? Ɛhɛe. Amaneɛ. Ahenfie ɛke le bɛtɛɛ. Wɔ suonyo Nana Zoa maa bɛavɛlɛ me, memaa ahenfie ɛke a. Yɛwɔ ɛke yɛtie nkɔmɔ, asɛ wɔ adeɛ o. Yoo. Nana kpɔmavolɛ. Ɛhɛe. Yɛ amaneɛ ɛdeɛ na yɛlɛba asɛlɛ la. Yoo. Ɛhɛe, ɛ ne suonyo. Anoma yɛɛ me ra Kaku ɛva edwɛkɛ ɛdo me nyunlu. Na ɔhyia kɛ yɛra yɛbado Nana anyunlu. Edi ekyi, maa yɛye la. Asɛ amɔ yɛado ba. Yoo. Abusua kpanyinli wɔ ɛkɛ ɔ? Ɛhɛe. Nana se, bɛ ɛyɛlɛ bieko. Yoo. Yɛlɛ, yɛlɛ, yɛlɛ o. Yoo. Ɔmɔ, ɛyɛlɛ o. Ɛyɛlɛ o. Nana nee ɔ mgbanyima bɛse, bɛ ɛyɛlɛ o. Ɛyɛlɛ o. Abusua kpanyinli wɔ ɛkɛ ɔ? Ɛhɛe. Nana se, medunle ɔgya tɔ, meza bɛ kola. Yoo. Nana kpɔmavolɛ. Ɛhɛe. Yɛ kola ne ɛ. Yoo. Anoma me ra Kwame ɛva edwɛkɛ ɛdo me nyunlu kɛ ɔ ra Kwa wɔ ɛlɛwu. Mɔɔ ɔku ye ewule la, yɛbahɔ kpɔsa hospital mgbole. Yɛannyia nwolɛ ayile. Yɛhɔ Nisi Kodwo ɛkɛ la, yebɔ yemaa yɛ nzo ɛde kɛ Egya Mieza bana ne yɛɛ ɔlɛku ye a. Na ɔse, yɛrɛla yɛrɛnwu Nana. Saa ɔmaa yɛ adenle kɛ yɛye ye amonle ne a, yɛahɔ yɛaye ye. Kɛsɛlɛ. Yoo. Abusua kpanyinli wɔ ɛkɛ ɔ? Ɛhɛe. Yɛ kola bieko. Nana kpɔmavolɛ. Ɛhɛe. Yɛlua aze. Yoo. Nana kpɔmavolɛ. Ɛhɛe. Ɔdɔ abusua kpanyinli nee mgbanyima wɔ ɛkɛ. Ɛhɛe. Sɔlɔ wɔ ɛzɔlɛ bɛ nie. Ɛhɛe. Eza bɛ muala bɛle me mra la. Ɛhɛe. Anu bɛdua nu awala bɔ kali fili kodwo a. Ɛhɛe. Na bɛaye amonle wɔ ɛkɛ la. Ɛhɛe. Eza bɛwie a akola dɔ ko adua mrɛ. Yoo. Abusua kpanyinli wɔ ɛkɛ ɔ? Ɛhɛe. Kɛ Nana se la o. Yoo.